Håfa adai mañaina-hu yan mañe'lu-hu, tihå-hu yan tihu-hu, sobrinu-hu, primå-hu yan primu-hu, yan espesiåtmente i famagu'on-ta, our children, dispensa, i famagu'on-ta. Maolek. På'go na ha'åni para ta fa'tinas apigige', apigige', fina'mames Chamoru, esta? Pues fine'nana bai hu fa'nu'i hamyo håfa i ramenta yan håfa ta nisisita para este, no? Pues fine'nana mås impottånte este, måkinan kommat, måkinan kommat, esta? Pat foggon kommat, dispensa, foggon kommat, no? I otro nisisita låtan gasolina. Gasolina. Låtan gasolina, no? Maolek. Yan sahguan. Nisisita sahguan. Pat sahguan. Parehu ha' sahguan. Sahguan, no? Para un na'hålom i nina'yin i apigige'. Pues un båtte, no? Para un båtte, båtte todu. I otro nisisita este scooper, lao ta Chamorroize, nai, yan scooper, no? Maolek. I otro nisisita este ramentan manbåtte, no? I otro, ramentan mambaban låta. Yan este, no, fanbiråyan. Un li'e', este basic para guåhu tengo dikike', no? Esta. I otro, i nina'yi, no? I nina'yi nengkanno'. Ingredients, i nina'yi. Pues i nina'yi, este, asienton mendioka. Atan. Asienton mendioka. Maolek. Esta este hu baba. I otro, asukat. Asukat, no? Pues este asukat, kumekeilek-ña sugar. Asukat. Hamyo la'mon håfa na klåsen asukat, no? Yanggen asukat. I otro, låtan lechen niyok. Este mås månnge' na lechen niyok para guåhu, no? Mås yan te'ok este. Yan este uttimo i mås impottånte na nina'yi para este na fina'tinas, este na fina'mames. I månha, no? Månha. Pues guåhu hu usa månhan biha, sa' este mås, you know, hu sosodda' månha. Yan este, atan, siña un usa este mås hoben, no? Na månha. Lao i problema, yanggen mampos hoben, mampos kanifes. It's too thin, no? Mampos kanifes, guaha na biåhi ti un tataña. Ya-ta este para ta taña, ta li'e' månha, no? Pues sin håfa mås, nangga i otro na påtte ni para ta båtte todu hålom i nina'yi ya ta fa'tinas. Lao maleffa yu' ni unu. Este. Hågon chotda. Gi ma'pos na video ma faisen yu' håfa hågon chotda. Hågon chotda, banana leaf, no? Pues i hågon chotda para ta usa para ta royu i apigige'. Hunggan? Para ta falulon? Ha? Nåna? Balutan. Pat balutan, no? Balutan i binatte na apigige'. Lao åntes di un usa i hågon niyok, ai hågon chotda, dispensa, hågon chotda. Nisisita un håme. Håme kumekeilek-ña nisisita un pega gi sanhilo' i guåfi pat sino gi hilo' i kommat, no? Na'maipiñaihon todu i dos bånda, yan eyu para u puno' håfa gaige, håfa chechetton gi hågon chotda, okay? It's going to kill, para u puno' håfa gaige, para u puno'. It's gonna kill what bacteria or whatever's on the banana leaf. Håfa gaige gi hågon chotda. Esta, pues i otro, nisisita un håme sa' ha na'mañaña', no? Ha na'suåbe, håfa taimanu ta sångan smooth and, no? Mañaña'. Pues ha na'mañaña' ha', no? Para u libiånu para un royu, no? Para un balutan. Yanggen ti un cho'gue, if you don't do it, yanggen ti un cho'gue, siempre makkat para un royu. Esta? Pues maolek, sin håfa mås, nangga i påtte dos ni para ta na'lågu, ya para ta båtte hålom i nina'yi. Esta. På'go, mañaina-hu yan mañe'lu-hu yan todu ni ume'egga' este, para ta na'hålom, ta na'yiyi i nina'yi nengkanno', no? Lao fine'na malago' yu' na bai fa'nu'i hamyo. Atan este. Chamorro Tupperware. Un li'e', mungnga mayute' este Folgers sa' siña un usa para i ramenta gi kusina. Maolek, sin håfa mås, ta usa este i ramentan mambaban låta. No? Pues malago' yu' para bai sangåni hamyo na ti iyo-ku i kånta este un huhungok gi santatte. Lao ta agradesi, no? Pues ta baba på'go i låtan lechen niyok. Ta fanmagof todu i tiempo, no? Sa' ti ta tungo' ngai'an na para ta hånao, no? Pues ta na'magof. Okay, pues un na'hålom i lechen niyok, atan. Lechen niyok. Bai pega guini para un siña li'e'. Si Yu'os ma'åse' para si nanå-hu, si Lucia Mesa. Sa' guiya i photographer, no? Photographer. Guiya gaige behind the scene na klåse. I kalåkas. Un li'e', pues, ta na'hålom i lechen niyok. På'go, ta na'hålom i asukat, no? Atan, sugar, asukat. No? Pues esta un na'hålom i lechen niyok yan i asukat. På'go, bai hu usa este ramentan manbåtte, no? Ya ta båtte. Båtte, båtte. Hunggan. Yanggen esta un båtten maolek, na'hålom i asienton mendioka. Na'hålom todu, todu. Okay. Pues ta båtte ta'lo, no? Ta båtte. Båtte, båtte, i åtte i ke. Ey, kalåkas, eh. Båtte. Na'siguru este na påtte un båtten maolek sa' ti malago' para u cho'cho' i asienton mendioka, no? Un li'e', nisisita un båtten maolek. Pues, i mås impottånte na nina'yi, no? I månha. Ey, i kalåkas, nangga. Pues, siña lokkue' atan este. Kulang. Para un po'lo gi sanhilo', no, i ramentan manbåtte. Only usa håfa guaha. Ayu ha'. Pues atan, esta ma kåmyu este, no, este i, dispensa, i månhan biha, pues. Wow. Na'hålom ha', maseha didide' pat meggai, hågu. Lao guåhu ya-hu este, para bai na'hålom ha' bula, ya-hu. Buente na yan ha'. Ey, kalåkas. Bai fa'nu'i hamyo taimanu i iyo-ña texture. Eh? Biba Chamoru! Ti nisisåriu ta nangga mes Chamoru, no? Sa' un tungo' håfa, yanggen sen magåhet Chamoru hao, kada diha, lå'la' hao kulang Chamoru hao, no? Ti nisisåriu nangga esta ki mes Chamoru para fa'nu'i na Chamoru hao, no? Kada diha. Totocho guiya esta. Pues, ta na'magof hit, no? I kalåkas, eh. Esta. Atan, bai fa'nu'i hamyo este, fafa'tiyi, no? Fofotgon ha'. Nisisita ta nå'yiyi mås månha, sa' yanggen malago' siña un nå'yiyi didide' asienton mendioka. Ya-hu yanggen bula månha. No? Pues, okay, sa' hita munå'yiyi månha. Este, kinamyon månhan biha este. Si Yu'os ma'åse' lokkue' para i ga'chong-hu, no? Yanggen un tungo' yu', un tungo' ga'chong-hu, i kalåkas. Pues, guiya lokkue' ha ayuyuda yu'. Ha kåmyu este kinamyon månha. I kalåkas, eh. Eh, kulang esta bunitu, no? Pues, un tungo' i taimanu cho'gue, no? Pues ta chagi fine'na, pues. Yanggen maolek, maolek, yanggen ti maolek, ta nå'yiyi didide' asienton mendioka. Okay, sin håfa mås, ta chule' mågi i binatte-ta, atan. Hu nå'yiyi mås kinamyon månha, no? På'go, ta chagi para ta pega gi hågon chotda, hågon chotda. Esta? Kao siña un li'e' yu' guini? Esta. Pues, estague' i hågon chotda. Estague' i skupa, no? Hågon chotda, skupa, okay? Modern på'go, eh, kalåkas, atan. Pues bai hu usa i skupa, ya bai hu na'hålom guini, nå'yi, no, i binatte, ya bai nå'yiyi dos, no? Eh, pues, bai chaflilek este, bai na'on este i kommat mientras hu nå'yiyi i apigige' gi sanhilo'. Esta? Pues, taiguini ha' nai, atan, no? Pues, siña un li'e', maolek, på'go, ta royu, ta falulon, no? Pat balutan yan i. Balutan. Hågon chotda. Ti nisisåriu bunitu yanggen ti ya-mu bunitu. I kalakas. Ya mientras ta cho'gue este, nangga ya bai sangåni hamyo. Atan, yanggen CHamoru hao, nangga ya bai fa'nu'i hamyo. Yanggen CHamoru hao. I kalakas. Yanggen CHamoru hao. Bai na'ågang este guini mågi. Deep freeze. Freezer, no? Deep freeze. Ta usa i sanhilo' i freezer lokkue' para storage. Yan i mås, i otro ni muna'CHamomoru hao, atan este, ha? Atan. Foggon. Foggon, i sanhilo' i foggon, i foggon. Yanggen CHamoru guaha guini, taiguini ha' gi gimå'-mu. I kalakas. Ai. Gof månnge', yan gof banidosa yu' na CHamoru yu', no? Pues, gi otro na video, sangåni hamyo, yanggen CHamoru hao, na'banidosa hao na CHamoru. Yanggen Tagålu hao, pat Chuukese, pat håfa na råsa. Pot fabot, na'banidosa hao. Sa' un tungo' håfa, tungo' håfa. Gof impottånte para un banidosa, sa' para un tungo' håyi hao, no? Woo! Kada diha hu chåchagi este para bai magof, no? Achokka' guaha na tiempo este ta hassuyi na mambubu hit, no? Lao fino'-hu, yanggen magof hit, siempre i produkto ginen i minagof-ta, bunitu, no? Bunitu. Esta. Usa i eskoba. Ole. I hågon chotda. Balulon. Woo, i kalakas. Woo! Kao yan-miyu apigige'? Hunggan pat åhe'? Guåhu, gof ya-hu apigige'. O, yan i otro, malago' yu' na para bai nå'i un dångkolo na si Yu'os ma'åse' para si, para i tiå-hu as Lucy Manglona yan si Uncle Bill Manglona. Sa' guiya fine'nana fuma'nu'i yu' yan i dinga'-hu taimanu para bai in fa'tinas este. Este fino'-ña, iyo-ña specialty. I kalakas. Iyo-ña specialty este i apigige', ya åntes di dingu i islan Guåhan, ha fa'nu'i ham taimanu para bai in fa'tinas este. Pues, Auntie Lucy, yanggen un li'e' este na video, un dångkolo na si Yu'os ma'åse'. Yan Uncle Bill, si Yu'os ma'åse' na un sedi gue' para u fa'nu'i ham, no? Pues, estague' ilelek-hu nai. Kada diha manmanungo' hit, right? Every day we learn. Kada diha manmanungo' hit. Put fabot, famagu'on, espesiåtmente famagu'on-ta. Put fabot. Eyak todudu, yanggen CHamoru hao, håfa na råsa, lao espesiåtmente yanggen CHamoru hao. Eyak este siha, estague' i kutturå-ta. Yan gof bunitu i kutturå-ta. Achokka' ti gof bunitu yu', lao bunitu i kutturå-ta. Maolek bai sangåni hao. Bunitutu. På'go, mañaina-hu yan mañe'lu-hu yan todudu ni ume'egga' este, para ta na'hålom, ta nå'yiyi i nå'yen nengkanno', no? Lao fine'nana malago' yu' na bai fa'nu'i hamyo. Atan este. CHamoru Tupperware. Un li'e', mungnga mayute' este, Folgers, sa' siña un usa para i ramenta gi kusina. Maolek, sen håfa mås, ta usa este i ramentan mambaban låta. No? Pues, malago' yu' para bai sangåni hamyo na ti iyo-ku i kånta este un huhungok gi santatte. Lao ta agradesi, no? Pues, ta baba på'go i låtan niyok. Yee! Takkan magof todu i tiempo, no? Sa' ti ta tungo' ngai'an na para ta hånao, no? Pues ta na'magof. Okay, pues un na'hålom i lechen niyok, atan. Lechen niyok. Bai pega guini para un li'e'. Siña un li'e'. Si Yu'os ma'åse' para si nanå-hu, si Lucia Mesa, sa' guiya i photographer, no? Photographer. Guiya gaige behind the scene na klåsi. I kalakas. Li'e', pues, ta na'hålom i lechen niyok. På'go, ta na'hålom i asukat, no? Atan, sugar, asukat. No? Pues esta hu na'hålom i lechen niyok yan i asukat. På'go, bai hu usa este i ramentan mambåtte, no? Ga' ta båtte. Båtte, båtte. Hunggan. Yanggen esta un båtten maolek, na'hålom i asienton mendioka. Na'hålom todu, todu. Okay. Batte ta'lo, no? Ta batte. Batte, batte, batte. I kalakas, eh. Batte. Na'siguru este na påtte un batte maolek sa' ti malago' na para u cho'cho' i asienton mendioka, no? Uli, nisisita un batte maolek. Pues, i mås impottånte na nina'yi, no? I månha. Eh, i kalakas. Nangga. Pues, siña lokkue', atan este. Kulang para un po'lo gi sanhilo', no, i ramentan manbatte. Only, usa håfa guaha. Ayu ha'. Pues atan, esta ma kåmyo este, no, este i, dispensa, i månhan biha, pues. Wow, na'hålom ha', maseha maseha didide' pat meggai, hågu, lao guåhu, ya-hu este, påpe', na'hålom ha', bula ya-hu, bunan na ya-hu na, eh, i kalakas. Bai fa'nu'i hamyo taimanu i iyo-ña texture. Eh? Biba Chamoru! Ti nisisåriu ta nangga Mes Chamoru, no? Sa' un tungo' håfa, yanggen magåhet Chamoru hao, kada diha lå'la' hao kulang Chamoru hao, no? Ti nisisåriu nangga esta ki Mes Chamoru para un fa'nu'i na Chamoru hao, no? Kada diha ta cho'cho'gue ha' este. Pues, ta na'magof hit, no? I kalakas, eh. Esta. Atan, bai fa'nu'i hamyo este, fåfåtto siha, no? Potpot guini. Nisisita ta na'yiyi mås månha, sa' yanggen malago' siña un na'yiyi didide' asienton mendioka. Ya-hu yanggen bula månha, no? Pues, okay, sa' hita muna'yiyi månha. Este kinamyon månhan biha este. Si Yu'os ma'åse' lokkue' para i ga'chong-hu, no? Yanggen un tungo' yu', un tungo' ga'chong-hu, i kalakas. Pues, guiya lokkue' ayuyuda yu'. Ha kåmyo este kinamyon månha. I kalakas, eh. Eh, kulang esta bunitu, no? Pues, un tungo' i taimanu cho'gue, no? Hu chagi ha' finene'na, pues. Yanggen maolek, maolek, yanggen ti maolek, ta na'yiyi didide' asienton mendioka. Okay, sen håfa mås, ta chule' mågi i binatte-ta, atan. Hu na'yiyi mås kinamyon månha, no? På'go, ta chagi para ta pega gi hågon chotda. Esta? Kao siña un li'e' guini? Esta. Pues, estague' hågon chotda. Estague' i scooper, no? Hågon chotda, scooper, okay? Modern på'go, eh, kalakas, atan. Pues bai hu usa i scooper, ya bai hu na'hålom gi nina'yi, no? I binatte, ya bai na'yiyi dos, no? Pues, bai chaflilek este, bai na'on este i komat mientras hu na'yiyi i apigige' gi sanhilo'. Esta? Pues, taiguini ha' nai, atan, no? Pues, siña un li'e', maolek, på'go, ta royu, ta balulon, no? Balutan, yan i balutan hågon chotda. Ti nisisåriu bunitu yanggen ti ya-mu bunitu. I kalakas, eh, ya mientras ta cho'cho'gue este, nangga ya bai sangåni hamyo. Atan, yanggen Chamoru hao, nangga ya bai fa'nu'i hamyo. Yanggen Chamoru hao, eh. I kalakas, eh. Yanggen Chamoru hao, guaha na ågang este guini mågi. Deep freeze. Freezer, no? Deep freeze. Ta usa i sanhilo' i freezer lokkue' para storage. Ya i mås, i otro ni muna'Chamomoru, atan este, ha? Atan. Foggon, foggon, i sanhilo' i foggon, i feggon. Yanggen Chamoru, guaha guini, taiguini ha' gi gimå'-mu. I kalakas, eh. Ai. Gof månnge', yan gof banidosu yu' na CHamoru yu', no? Pues, gi otro na video, hu sangåni hamyo, yanggen CHamoru hao, na'banidosu hao na CHamoru. Yanggen Tagalog hao, pat Chuukese, pat håfa na råsa. Put fabot, na'banidosu hao. Sa' un tungo' håfa? Gof impottånte para un banidosu, sa' para un tungo' håyi hao, no? Woo! Kada diha hu chachagi eyi para bai magof, no? Achokka' guaha na tiempo eyi ta hassuyi na manbubu hit, no? Lao fino'-hu, yanggen magof hit, siempre i produktu ginen i minagof-ta bunitu, no? Bunitu. Esta. Lebra, gaga. What? Usa i scooper. Po'lo gi hågon chotda. Falulon. What? I kalakas. Woo! Kao yan-miyu apigige'? Hunggan pat åhe'? Guåhu, gof ya-hu apigige'. O, yan i otro, malago' yu' na para bai nå'i un dångkolo na si Yu'os ma'åse' para i tiå-hu as Lucy Mangloña, asaguan Uncle Bill Mangloña. Sa' guiya fine'nana fuma'nu'i yu' yan i dinga-hu taimanu para bai in fa'tinas este. Este, fino'-ña, iyo-ña specialty. I kalakas. Iyo-ña specialty este i apigige' ya åntes di u dingu i islan Guåhan, ha fa'nu'i ham taimanu para bai in fa'tinas este. Pues, Auntie Lucy, yanggen un li'e' este na video, un dångkolo na si Yu'os ma'åse'. Yan Uncle Bill, si Yu'os ma'åse' na un sedi gui' para u fa'nu'i ham, no? Pues, eyigue' ilelek-hu na kada diha manmanungo' hit, right? Every day we learn. Kada diha manmanungo' hit. Put fabot, famagu'on, espesiatmente famagu'on-ta. Put fabot. Eyak todu, yanggen CHamoru hao, håfa na råsa, lao espesiatmente yanggen CHamoru hao. Eyak este siha, estegue' i kutturå-ta. Yan gof bunitu i kutturå-ta. Achokka' ti gof bunitu yu', lao bunitu i kutturå-ta. Maila' bai sangåni hao. Bunitu, tu, tu, tu. Håfa na este? Håfa? Maolek ha'? Un tungo' håfa, yanggen mama'tinas hao yan hågon chotda? Guaha diferensiå-ña. Mas ha na'paopao i nengkanno', yan mas månnge', no? Parehu ha' yanggen ta usa i katupat, no? Ta tufok i katupat, ya ta na'hålom i pugas, ya ta fa'tinas i hineksa' taiguihi, månnge' i sabot-ña. Pues parehu ha' yan i apigige', yanggen un usa i hågon chotda. Sa' yanggen siña un chule' i hågon chotda ginen i santatten i gimå'-mu pat i gima' otro taotao, lao fafaisen nåya, mungnga ma sakke, no? Mas månnge' kinu un fåhan i hågon chotda gi tenda, no? Pues, mungnga gago', no? Ta espiha eyi taimanu para ta månnge' ya ta gosa i håfa ta fa'titinas, no? Guåhu, bendision ha', sa' i ga'chong-hu mampos bråbu para u aligao este. Pues, estegue' na ilek-hu. Estegue' na ilek-hu. Eh, i kalakas. Woo! No? Yee! Magof yu', kada diha hu chåchagi para bai magof. Hamyo lokkue' na'magof hamyo, no? Eh? Esta taimanu na punas este. Pues, maolek yan bunitu este i binatte-ta, no, ni apigige'. Nahong nina'ye. Okay, pues nangga esta ki måsa, ya bai fa'nu'i hamyo. Esta? Saina ma'åse', si Yu'os ma'åse'. Bai puno'. Estegue' på'go na para bai fa'nu'i hamyo na kana' mamåsa, no? Pues bai hu usa i fanbirayan, ya bai hu bira i fine'nana na batch hu na'hålom, no? Guåhu guaha padron. Kada hu nå'yiyi eyi esta hu falulon, eyi hu balutan, hu tufong sais, no? Eyigue' taimanu na macho'cho' i ilu-hu. Kada sais. Per batch. I kalakas. I hilo' tåno'. I iyo-ku este na kånta, guaha kumåkanta, fana'an i original na kåntot, si J.D. Crutch. Guaha bunitu este na kånta i nånan-måmi, no? Sa' sin i nanå-ta, siempre ti manggaige guini gi tano', no? So espesiatmente i nanå-ta, no? Manggof impottånte i nåna siha gi lina'lå'-ta sa' i nåna siña ha cho'gue todu i che'cho'. Pues, bendision na lålå'la' ha' si nanå-hu sa' gaige ha' gi santatte, i kalakas. Guiya ha video yu' si nanå-hu, ha cho'gue i video. Pues, sin håfa mås, ta nangga maseha 3 pat 5 minutos, lao atan ha' i apigige', ya un nginge' pao-ña, gof månnge' pao-ña. Esta na bulolokbok i tiyån-hu, i kalakas. Dipon. Pues på'go para bai fa'nu'i hamyo este esta måsa, no? Måsa na apigige'. Pues para guåhu nai ni fuma'titinas i apigige', ya-hu yanggen didide' taiguini, an un li'e' este ma ågang, yanggen mås un na'måsa, mås ha na'månnge', no? Na'caramelize didide' este asukat, ya mås un tåña' i sabot i hågon chotda yan i niyok, pat i manhan biha ni un u'usa. Esta? Pues, sin håfa mås, bai hu ågang si nanå-hu, bai håtsa este fine'na, pues si nanå-hu, para esta na listo i na'-ña, i kalakas, si nanå-hu para u fa'nu'i hamyo i apigige' ya bai faisen gui' kao månnge' i fina'tinås-hu, no? Pues, sin håfa mås, bai hu tahgue si nanå-hu gi camera, yanggen esta hu bira este, ya guiya para u fa'nu'i hamyo. Gof banidosa yu' na lålå'la' si nanå-hu, yan bendision na lålå'la' si nanå-hu sa' hu gof guaiya este na palao'an. Pues para hamyo yanggen manlålå'la' i mañainan-miyu, nanå-mu, tatå-mu, pat håyi este un atan hulo' ya un fa'modelu. Agradesi siha, no? Ya yanggen guaha tiempo-mu sangåni siha, hu guaiya hao, no? Pues sin håfa mås, i tareå-ña si nanå-hu, ti hu afuetsas gui' para u cho'gue. Ilek-ña esta, go, bai cho'gue, no? Pues sin håfa mås, estague' si nanå-hu para u fa'nu'i hao kao månnge'. Håfa adai, nanå-hu. Håfa adai. Si Yu'os ma'åse' put i un ayuda yu' på'go na ha'åni, na ogga'an. Fa'nu'i ham fan ni na'-mu guenao. I kalakas. Månnge' apigige'. Hunggan. Chagi fine'nana nai åntes un sångan na månnge'. Månnge'? Månnge'. Kao mames enao na apigige'? Kao mames dinanche. Dinanche. Oh, maolek. Nangga ya bai zoom huyong ya un li'e'. Estague' si nanå-hu si Lucia M. Mesa, Mesngun Mesa, no? Estague', atan, bai fa'nu'i hao na gof lokka', no? Estague' na lokka' yu' lokkue', i kalakas. Pues sin håfa mås, si Yu'os ma'åse' nanå-hu, ya please report back to your station. I kalakas, dei. Pues estague' un li'e' gof bunita si nanå-hu. Oh man. Bendision. Si Yu'os ma'åse', nanå-hu. Maila'. Okay. Pues, sin håfa mås, mañe'lu-hu, mañainå-hu, espesiåtmente i famagu'on, yanggen ya-mu na Chamoru, banidosu na Chamoru, pat håfa na råsa, esta put fabot, i lengguåhi yan i kuttura, no? Ya otro nisisita bai sangåni este na espesiåt na palao'an un dångkolo na si Yu'os ma'åse', si Saina Guinifi, Saina Anri, nåna, si Yu'os ma'åse' lokkue' na un chochonnek yu' para bai na'mås maolek yu' gi håfa hu chocho'gue ya para bai gai respetu, yan i otro lokkue', para ta cho'gue i che'cho'-ta yan guinaiya. I otro lokkue' i nisisita yanggen guaha minaolek-mu, no, yanggen siña hao mama'tinas yan maseha håfa put i kuttura yan i lengguåhi. Mientras lålå'la' hit, ta påtte huyong. Sa' yanggen manmåtai hit, måtai ha' i tiningo'-ta. Lao yanggen ta påtte huyong i håfa i tiningo'-ta, sa' i tiningo'-ta hunggan, maneskuela hit, pat ginen i eksperiensiå-ta. Lao mås nisisita ta na'takhilo' ya ta hasso na i tiningo'-ta ginen as Yu'os Tåta. Pues nisisita ta påtte huyong eyu, no? Pues sin håfa mås, gosa i tiempon-miyu på'go, na fanmagof hamyo, yan hasso i mås impottånte na hinengge i respetu. Yan put fabot, esta i lengguåhi yan kutturan Chamoru. Pues sin håfa mås, biba Chamoru, biba Marianas, biba taotao natibu. Adios, esta ki. Bai puno'.